Azul a gma, azul a wltma. Nɣra ɣ lktub ssamawiya mas iskr Lmasiḥ tugt n lmuɛjizat, slawan-nn ɣ a s-ijjin imuḍan lli gan kra gittsnt. Ẓrat ma ijran i yan ubukaḍ 2000 n usggwas ayad. Yakmur-d Yasuɛ s tmdint n Ariḥa, illa ɣin yan ubukaḍ iggawr ɣ tama n uɣaras ar itḍalab. Isfld i mddn ggutnin ar zrin ɣ uɣaras, isqsa-tn f ma illan. Inin-as, Yasuɛ ggu Naṣira ayd izrin. Yall awal-ns ɣakudan iɣr-as, yini, wa Yasuɛ yus n Dawd, ḥnnu gigi. Grn awal mddn lli bddnin ɣ lgddam-ns, akwin gis inin-as a ifssa. Imma ntta izuyd ar iṭṭɣwwaṭ ar ittini, wa yus n Dawd, ḥnnu gigi. Ibidd Yasuɛ yini i mddn-an ad t-id-awin s dars. Lliɣ-t-id-iruḥ ubukaḍ, isqsa-t Yasuɛ, ma trit ad ak-t-skrɣ? Yini-as, a Sidi, ad isfiwɣ. Yini-as Yasuɛ, isfiw ɣilad, ha kiyi tjjit acku tumnt. Yisfiw ɣakudan, iḍfur Yasuɛ ɣ uɣaras ar ittalɣ Rbbi. Mddn-an kullutn lliɣ-t ẓran alɣn Rbbi bahra. Aytma d issma, nkni hann ar nttamn is akkw sul ijji Lmasiḥ ɣassad. Iɣ tram a fllas tissanm uggar, nyalkamat didnɣ, niɣ d iɣ tram ad didwn ndɛu. Ad kwn ibark Rbbi.